Au diâle èco pus lon, très loin. Qu'i l' vaye au diâle èco pus lon, qu'il aille très loin. Tot long, tout le long, tot long du tch'min, tout le long du chemin. Tot dibout, tout au bout, tot dibout dèl pîsinte, tout au bout du sentier. D'lé, près. I va d'lé lèy, il va près d'elle. Plat-èt-zak, sans détour. Dîre çoula plat-èt-zak, dire cela sans détour. Ène sadju, quelque part. Faut daler ène sadju, faut aller quelque part. Subtîlemint, promptement. I l' fét subtîlemint, il le fait promptement. Pat-t-avau, partout. L'ome èst pat-t-avau, l'homme est partout. Pa d'vant, par-devant. Èl preumî èst pa d'vant, le premier est par-devant. Pa d'zeû, au-dessus. Èl pére èst pa d'zeû, le père est au-dessus.